Yọkpa du, yọkpa we donation ne emwa. Emwa bu nọ we donation. We mi yan sue ni ọba. Me ma understand. Bloggers wey go carry this video. Yọkpa we a. Bloggers wey go carry this video, because na wetin e dey use una do, na im be that. Share am, share me. U ma tie government. U ma tie Okpebholo, u ma tie Tinubu. Ekpẹ ni ma, ni ma danmwehọ. Ẹ tie ekpẹ ni wa, what rubbish, vbe akpe, vbe ayawu. For what? Oh no, governor, take me no gwe gwa take me, which is very bad. Join where Ijore dey say Ọba go give people food. U khian fian guja we ravi yu ẹ? U khian fian guja we ravi yu ẹ? Uria owele, owi mama ewe mata no. A rhie emwa na ma e no mi ọlọghọmwa vbe otọ. Ọlọghọmwa asobọ vbe uwe. Except ye, ewe ebo, emwi ebo no mu evba vbe food bank. Ene gho yo ma ya mu evba vbe food bank. Ebo khian je food bank. Ebo line up. E government ọnian wa, wẹ mi egbe ọba rhie evba ne emwa. Eya se very low kind. Ọmọ ẹdẹ dọkpa ni me, useless people. Food bank, church, e church no ka jo. Iyan viẹ, e pampers, e ba e, e banana ya mu giẹ because ọ ma fe vbe gbọ ma. Mẹ ma miẹn eke ne king. Eke ne king na gha rhie evba ne emwa ne ọmwa gbe. Iran agbina ye otọ e king. Iran agbina ye otọ e king. Anything, iran tie king. Anything e king, ọ bu king king. Join am. E no go better for you. Agbina ye otọ wa tie ọba. Generation. Emwi ne ọ lele Ijore khian, ọ khian like gbe ivbi, ọ khian like gbe. Igho ne uwa ye video ni ya khuan, ọ khian fi uvun yu ẹkpo. Osẹka, ọ khian miẹn vbe ọ vbe eni Jesu. Emwi ne iran gualọ vbe ẹmwẹ gua, iran miẹn. Ọ khian la wẹ, ọ khian la wẹ. Mama, iran wẹ, vbene u ya wẹ blog ni, but Jesu no gie rẹn wẹ. Ọ khian nọ wẹ, Osanobua nọ wẹ, there will be king. I will object them and there will be king. And men and women will bow before them. Ijore wẹ lai lai. Wa na rhie obọ ba Ijore. Ẹ rhunmwuda ya ne Ijore na, ogie oghugha vbe gie ivbi uwa khian na sunu, a i miẹn ọkpọmwa ni nọ tare vbe platform ghẹ. Wa ni sure ẹre wa na rhie picture baba ẹre, wa ẹmwẹ ni khian lele, a i miẹn ọkpọmwa vbe among ivbi uwa. Osanobua khian fi uvun yu uwa ẹkpo. Osanobua ne ọ de ne ọba, a i miẹn ọba vbe gie oghugha, a i miẹn uyi vbe gie oghugha. Igho dan wa, igho ni khian khian ne uwa, wa wu uwa ẹvbo, I gha ba ta Osanobua. Ọ khian ba sẹ vbe eni Jesu. Ọ sẹ, ọ sẹ lele uwa, ọ sẹ vbe odaro uwa, ọ sẹ vbe iyeke uwa. Except wa na miẹn picture king ẹ, ẹvbo ya ro irọ ta agbọn na dẹdẹ dan wa na miẹn ba mwẹ mwẹ. Wa na miẹn ọmwa ne ọ mu unu, ne ọ ye unu ya ta ẹmwẹ king UK, u na miẹn ghi iran mu picture ghẹ ba ẹre. Ọfo ne gbe agbọn khian na ọ khu uwa. Ọfo de e France, e king ne ọ rre France, ọ rhie evba ẹre ne emwa ne obọ gbe vbe evba. Emwa, ọ mwẹ mwẹ ya rre charge gọ. E charge wa, e charge wa. Ọ mwẹ mwẹ ya rre evba, e king iran ma yo, Ijore wẹ e king ọ khian ghi vbe a gha evba ruẹ. Fuẹn nuẹn, a je gbe ma, I ma ta wẹ banbanna wa, a je gbe ma. Iran ma ta wẹ te uwọ wẹ khian, e program khian. Wọkpa, wọkpa iran tie ẹbọ na vbe ẹguae, wọkpa ma nọ, iran tie ne emwa ni gun emwi ru vbe nian na. Vbọ na wọ ghẹ khian? Ku gbe iran vbe agbọn. Vbọ na wọ ghẹ khian? Nigeria ya kpọlọ otọ. 10 years of banana ni Ijore ya sẹ obọ na rhie ye otọ. Ẹkpa ye A rhie ye otọ, a rhie ye ukhun. Ẹ fun nọ fi ukpẹ ye wa. Nọ sẹ khian wẹ ti tama wẹ, Israel do ẹki ẹyẹn ne u do khian. Wa wẹ ne uwẹ ọdẹlẹ vbe, ọdẹlẹ vbe ukhun. Ọdẹlẹ vbe nọ fi ukpẹ gie ẹguae every time. Fẹfẹfẹ ni gha rre, Ministry of salt. You know the meaning of ọdẹlẹ vbe? Ẹgbẹ ya ghi khian ẹbọ, ẹbọ ya mu gbegbe. Osa wẹ ni zọ wẹ gie gha ladian mu ẹbọ gbe. E ya mu ẹbọ gbe khian. Wẹ miẹn ọdẹlẹ vbe nọ fi ukpẹ gie palace. Sweden, Sweden ẹdẹrriọ, ọ vbe ladian na mu ẹbọ gbe. Ne ọ rre Belgium mu ẹbọ gbe. Agbọn wẹ wu wẹ je na, iran ma wẹ te uwọ wẹ khian. Ọ wọ u na. Na fi ukpẹ gie ẹguae, ọ wọ ghẹ. Wẹ solicit ne iran ni rre Africa. Emwa ni rre Charlie gọ, wẹ feed iran fo nẹ. Ọ wọ dẹlẹ. Emwa ni rre Charlie wa, wẹ feed iran fo nẹ. Emwa ya gha vbe dede ni vwe France. U sẹ si iran ya bi unu bi gọ. Wẹ feed iran fo nẹ. No dẹ ọgua vbe wọ nana, no dẹ. Wẹ feed iran fo nẹ. Ọ wẹ iran ka khian otọ ẹgba veva, ọ wẹ iran ghi khian otọ o, ọ wẹ ukpa iran ghi khian otọ, ọ wẹ ne iran deri iran. Wẹ ru wẹ, Ijore wẹ ọghe khian, wa ma de business, wẹ business ọghe, wẹ iran ghi khian, wẹ ọsẹ nian na, iran no ave na gbe iran. Ọmwa na miẹn otọ, e cut yo. Ọ ye cut ya winna otọ ghẹ nẹ. Useless set of people. But erriọ gele je o, emwa na mu ẹbọ gbe nẹ, emwa ne ọ kpẹ je wọ wọ. Erriọ je. Erriọ je. Emwa ne ọ kpẹ je wọ, emwa ne ọ make sure wẹ ọ rẹkun, iran ye wẹ wẹ ye su osu. Iran ni kpẹ ye wẹ. Iṣẹ nọ mẹ okpẹ, okpẹ mẹ, iran wọ jara, ọ jara zo kpe mẹ, ẹ zo kpe igho. Ọ jara gha ne erhunmwu fo vbe ẹre ne ọ gha i ta fo vbe ẹre na wẹ wẹ bababa. La wa ne u ya viọ wẹ ladian wẹ. Ya gie nẹ, ya gie nẹ. Ekuni no me mi ya ya dio. Why ti ye pọti a ya gi yo re? Aye ọmọ ya dio, aye erere ma gba ya dio, aye enemi rọkpa ya dio, aye enemi ya dio, ọmọ ti be boyfriend ya dio, but iran la dọn wẹ. Wa mi ọdọ nọ ma, ọdọ nọ ma gha hu ẹ. Wa mi ọdọ nọ ma, mọ mi la wa wẹ ya ri example re. Ọwọ ẹkọ ghi mẹ jọ, ẹkọ ghi mẹ jọ. Ẹ o, Sadera mẹ. Iran ma wẹ Christian. Iran ma wẹ Christian yẹn hin. Ẹre Bible wẹ give what belongs to Caesar to Caesar. Iran ma, I no say be Christian. Jore we get program we no dey do. We ma wo we we ko khian. Ọba wẹ no every time. Almost of you pẹ gẹ gba. Wo kpare Facebook. Ọba wẹ no a. Ẹdọkpa ohanmwẹ ye a. Wo kpa o ye do. Ohanmwẹ ro te gbo no o wẹ le 15 years. Mana ne fi ukpe ye gba o ye do. Ohanmwẹ ro te gbo a. Wa no ta. Wa ma wo we u khian ta. Ina wẹ ke no bo ana wa wo we do na we ma e hin. Wẹ ke no bo ana wa wẹ. Wẹ a wu wẹ titi, miẹn izẹ gbu wẹ. U ye nyaghan nyaghan, wẹ vbe ni ye, but I gu ẹje program wẹ o. A vbe ivbi wẹ ni ne ohanmwẹ gbe emwa, ne ohanmwẹ gbe emwa, ne ohanmwẹ gbe emwa, ne obọ ma sọ ẹre, e ya lẹga wẹ. Agbọn dan ni hin. Agbọn dan wa nọ, uwu wẹ emwa ne ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ ne ohanmwẹ gbe, wẹ nọ, wẹ ni, wẹ ne iran tie, ẹko ma vun wẹ, gbagbọn ma khu wẹ. Ewa yo, wa yo, wẹ vbe ya rrie evbare. Mẹ ma understand. De emwa ne ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ gbe. Wẹ nọ si iran na attract wẹ, na na miẹn iran bu wẹ rre. What time? I get too happy. Iye ọdẹ mwẹ ọkpọn, wẹ iran dẹ na mwẹ ọmọ, hẹn? Iye ọdẹ mwẹ ọkpọn, wẹ wo wo akoko iran. Vbene iran ghi tie wẹ, ne iran akoko iran, ọkpọ ọmwa ọkpa ẹre, ẹre dagbọn wẹ. Wẹ arhuọnkpa na hin gie a ya ghe iran, avbe ọkpọ ọmwa ya ni karọ, avbe a ku ma dẹghẹ ẹghẹ ne ya lẹ fua. Wẹ rhie ọkpọ ọmwa ọkpa rre vbọ na hin, ne ọ lele uẹ. Ẹro, iye rhie mẹ, iye come for me, iye a de Libya, iye a wan da, iye a de Nigeria, iye te mu mwẹ ọre, iye uwẹ mwẹ gi, iye ẹwẹn mwẹ gi, iye werriegbe, wẹ ne iran tu bu rre nọ wẹ, wa bu rre, wa bu rre. Iye yẹn gualọ kia, iye yẹn gualọ kia, iye mu ẹkia mẹ, mu ẹkia Ghana mẹ, iye kia, ẹkia wa mwẹ bigọ. What kind of human being is that? Wẹ ọ yobọ si ọlọghọmwa iran na bu uwẹ rre. Wẹ ọ yobọ gualọ emwa ni mwẹ ọkhọ ẹvbo ue. Iran na tie wẹ ọba, Iyore sẹ ọba ẹre. Iyore sẹ ọba ẹre. Uwẹ ọba tọ gbuẹ ne uwẹ ye zuọ zuọ. But isi a ẹre, la owa ne u ya mu ẹfe, ẹfe, ẹfe ivie, iye ivie, la owa, la owa ne u ya mu ivie. Iye guoguoguo, la owa ya mu guoguoguo. Iyore, Iyore mẹ a nọ wẹ ọta yore. Wẹ miẹn emwa vbe mọ bian ladian, iran wẹ vbe nana wẹ ne uwẹ wẹ na. Wẹ miẹn emwa vbe. Iran mọ bian ladian. Wẹ ti iran jealous iyẹn. Imẹ emwi nọ mẹ ne iran jealous. Okay, you decide, you decide. Wẹ decide who can help emwa. Ghe Christian hin, u mu udu ẹbọ nọ la, nọ khin ladian, wẹ ọkpa mu Idian ni ẹsi ghe, wẹ mu Jesus, wẹ mu ọnọna. You decide all those things. Wẹ ne I fi ukpe gie ọba, I don't understand. Jesus Christ. Ọba ta ha ko gie ọba, ọba ya fẹfẹfẹ nọ, a ha ko gie iran. Wẹ miẹn de, iran na ladian vbe London, wẹ e king o, erriọ iran miẹn ọmwa otọ, erriọ na suse. Why are you people keeping doing all this thing? Last week, ọ wa vbe ya go. Ọba e governor, ọba e politician, a miẹn ọmwa otọ, wa sue ni ọba. Why are you people doing this? Why are you people doing this? Iye guoguoguo, la guoguo, viẹ guoguo. Iye guoguoguo. Iye kẹrẹ do si le ra mi ni nọ pe ma nẹ o. Iye guoguoguo, e guoguoguo ya, a ya di kun. Mẹ nọ, ọkpọ ma nọ. Ọ ta ghi wẹ ẹmwẹ. Erha ya vbe no rhie ne ọ kpe ma nẹ o. Except igho ba iye egbe ẹre. Except igho ba ne kọkpa ne ọ na wẹ Iyore ni right from time. Ọ ma wẹ ne Iyore ghẹ je, ẹguae ne ọ ya gualọ chief, since of me, iye, ide ni a kpe wẹ ye wọwọ, ide ni a kpe wẹ, iye ni je, iye no gie, iye no yi vie ha, na wẹ wa yo ye gie yo, iye no gie, iye no gie. Iju wa ke wa shawo. Iye ni ya hi o. Iju wa ke ke wa shawo, ọbẹrẹ ba. Ọbẹrẹ ba. Awe na gha asa, nu vbe ghi asa de no mu wẹ re. Ọ ka wẹ ka asa. Ije. Ije kpokpokpo. No, ika. Ije kpokpokpo. Uwa mi ọmọ, uwa mi ọmọ. Osa ba opunu wa. Mọ mi ya rri ọguẹre. Guoguoguo, guoguoguo, wa ya bure. Ee, ije guoguoguo. Ẹkun ne guoguoguo. Awe, awe, abo ko kpẹ na wa ya ya go se. Guoguoguo me ya bi hiẹ kẹre. Awe, abo ko kpẹ na wa go se. Na, na, ide ni ya gualọ ye, ọmọ ndo wa ni ya yo. Tọkpẹ na ina example like. Awe, awe. Asa ni khuo ni ghẹ vbe owa ọdọ. Wẹ mọ ọdọ. Ije gẹ ya si wọn nọ yere. Wa dẹdẹ bọda gẹ si wọn nọ yere. Ido ya motivate ikhuo vbe owa ọdọ. Ẹzẹ jọ ẹ na mẹ kọ na mẹ bọ na mẹ bla. Unu win ni moto ẹwe bo na. Every scared agbọn wẹ ebo and Taki together. Mo da pa wa so many years now. Who was first class, but I didn't get to have your car, man. Motivate ikhuo ni wa vbe ni ro owa ọdọ. Si wan u rhie rre, ighẹ okhuo ọba nọ lẹ wẹ ebo 30 years ago, ebo wẹ ukọ. Eke ije guoguoguo. No, ije iye ma ki, kẹdẹ mẹ nọ. Ọdẹ ebe, ebe, emwa ni, ebe ha ga, ọgọ Osanobua, ọgẹ Edian Iyesi gie, ije ọvbe mọ gẹ. Nika o, wa je mẹ nọ, ire ma utie mọ, uwẹ ni rhie emwi rre a. Ọvbe gẹ Nika o. Ọgẹ Nika o, yan ọkpa kiri wan. Are we here to ya? Are we here to ya wu, are we here to ya wu, are we get pressure? Are we get pressure? Ighẹ window yan asa nẹ o, are we get pressure? Ọvbe ga vbe ighẹ lẹrinmwi, ọ ga vbe ighẹ lẹrinmwi. 700 euro ne iran rhie, 700 euro ne iran rhie nẹ. Ah, ọwọwọ ghi yẹn yẹn, u khian, u gbọ yẹn, u yẹn ghe emwa ni kẹ, emwi fi kpẹ gie ọba ni, ayọn kpa wa wẹ wa je kpo ẹ ma. Wẹ wo gu wẹ khian. Wẹ vbe program wẹ wa apart from Oba Palace. Oba ẹgbẹ wẹ, you know, you did not came from those family. They are not your family. Wẹ gu mẹ wa si a igho mẹ mẹ na. Ah, wa bẹ yu wẹ wa. Wa ku imẹ ma vbe gbe uwẹ a. So fẹ ma do pog, I ma disturb e program ne iran ya nọ wẹ, wẹ rhie igho mẹ, ẹyẹn lamọ, e program wẹ ni khin, emwi ne u attract, emwi ne u khian attract. You are a poor soul. You are a useless girl. Ọ si ẹdẹ emwa ni useless, emwa ni owa, emwa ne obọ gbe, emwa ne ọmwa gbe na bu wẹ rre. Emwa ni rhie ne ọmwa bu imẹ rre, emwa ne obọ gbe, emwa ne ọ wia, emwa ni mwẹ miẹn. Ijọba, sa baba, u rre evba mẹ nọ ẹn. Iye Monica, I rre evba o, wa tie mẹ a. Iya Bruce, mẹ nọ o, mẹ nọ. Ọkpa ọmwa ne ọkpa ọmwa, ọmọ ọkpa sọ yi. Okpokhuo ọmọ dije. Tiwa, tiwa wẹ ni kẹre. Okpokhuo dije. Mọmi, wa vbiẹ vbe ẹdẹrriọ, emwi na wọn wọn vbe Onisan mwẹ, mọmi. Mọmi, emwi na wọn wọn vbọ. Vbe I gha vbiẹ, mẹ emwi nọ ni khin, mọmi. Ọ mudia ni ya tie ọmwa ne ọ attend wẹ. Mọmi, mudia ni ti ye mudia, mọmi. Ẹ wa, eke ọmwa mwẹ ọkpọlọgbe. Eke ọmwa mwẹ. Ọkpọlọgbe kia na. Ghe imẹ lẹ nẹ, ọkpọlọgbe nene kia. Wa mudia, wa mudia, wa mudia. Wa mudia. Ẹhẹn. David, wẹ. Iye. Ẹhẹn, mọmi, mudia wa gba ẹguan. Ẹhẹn, ya fi mọmi, wa kua, ya fi wa kua. Wait a minute, wait a minute. Okay, mọmi. Okay, mọmi, honey. I gha vbiẹ, but emwi na wọn nọ vbe, emwi na wọn nọ vbe ikebe mwẹ. Ọ na wọn nọ, ẹna vbe ni tama wẹ, mọmi, ma emwi nọ mi. Bọya, ọ wọn nọ, wọ ladian, do ladian vbe uwe a, abi ọ wọn nọ, ọ wọn nọ, wọ do wọn ikebe mwẹ. Ọ i wa wọn nọ ikebe mwẹ, ọkpa na wa tẹn mu, ọkpa na tẹn mu, ọkpa na ye ti ro wẹ a. Ọdafọn wẹ ye ti ye wo wẹ a. Ọ te ye ti yo mwẹ, but mẹ ye ti kpagbe vbe otọ. Ekia ni, khuẹ. Ẹ ghi mu eju wọ, ọ ghi mu ekia ni de vbọ gha je ọ na okpọ na easy, ba. Ọ na uzi wọrọ. Oh, yeah, okay, wẹ mudia. In ọrọ, then wẹ problem wẹ. Okay, wa mudia. Okay, wa i mudia na ni ya ti ye guo, guo, guo re. Because mo Monica, mo Ijamba, mo Ijeki, mo Ijambrus. Wọ era mi, understand? Wa era mi, mudia ni ya tie nonsense, ya attend to uwa re ide o. Ni ya tie no ere na ya tie. Ẹdẹrẹ ya rẹ. Because me mama bọ gue. Ayọba tọ lakọn, wa ma họn ayọba tọ lakọn yore. Ije gbogbo gbode. Gbogbo gbogbo gbogbo. Iyare, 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 iyare. Ẹ lọghọ, ẹ lọghọ ye, ije ẹ lọghọ, ẹ lọghọ mọmi, mọmi ẹ lọghọ. Mọmi Monica wa tọpẹ. Agbẹnti lọ kugba. Ọkọ ni ọrọ wọ e, vbe ni Jesu, ọkọ ni Galatian, ọkọ ni Galatian, ọkọ ni ma gbe vbe ni Jesu. Unegbe, unegbe. Mẹ ni ije gbogbo, ije gbogbo, ije gbogbo. Ọna erriọ wẹ bo do gualọ. Enika ọ gie vbe rre. Wẹ ni gọ ivie, wẹ ni ivie ni mẹ. Wẹ ni ivie ni mẹ, wẹ ni ivie ni mẹ. Wẹ gha yo wu mwẹ, wẹ gha yo wu mwẹ. Wẹ ni ivie ni mẹ. Iwe wọghẹ, ẹ wọghẹ mi. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ya bata mẹ nọ, ivie. Mẹ nọ. Ya di bie 24 million, 25 million naira. Wẹ ni ivie ni mẹ. Ivie ọkpa na, wẹ ni gọ nọ. Ego ti na, udagẹ, ego ti na, udagẹ. Mọmi Monica gha tọpẹ. Wẹ ma jẹ wa ke tie Mọmi Monica tọpẹ, mẹ ọ ma khuẹn ni because okhuo nọ, okhuo nọ wa si nọ, mọmi ọ ma khuẹn ni. Monica tọpẹ, ije gbogbo gbogbo. Guys, ọ gha yọrẹ nọ ba khuẹn ni, mọmi Monica vbe wan. Mọmi ọ vbe wan. Because ọ gha ba a tuọ otuọ ni. She has sense. But ọ gha yẹn nọ ru, wọ kpa, wọ kpa, ya ya wọ kpa khuẹ ilele, ilele ọmọ. Ya ya khuẹ ni lele ọmọ a rrie ọre. Unu e pastor wẹ miẹn, unu e pastor wẹ miẹn, unu e pastor wẹ miẹn wo ẹdọ. Ijọre uwa te tan de yọ le. Emwa ya fẹfẹ sẹ nọ wẹ, Ijọre de ọghẹ wa gualọ ẹmwẹ. Ọba, ọba gha e topic. Avbe oghian ọba vbe ni khin, avbe oghian ọba vbe ni khin, avbe ọsiẹ ne oghian ọba. Ọba e topic nọ a? Egbe wọ mwẹ o. Sukpẹgi ọba, wa wegbe ivbi Ẹdo. Ọba e topic, Ijọre. Stop it. Uki ata wa ma kpokpo ẹ, dọmwa nọ kpokpo ẹ, guoguoguo na ya ọ kpokpo ẹ. Avbe guoguoguo na. Ẹdẹ a mu ya khian nightmare da e. A ba sile guoguoguo na. A ya rẹn gẹ, a wan gbo. Ẹmwẹ ne ọ kọ ọmwa nu rre. Ẹmwẹ ne ọ kọ ẹvbo nu rre, wa sile guoguoguo ye egbe nẹ. A ghe wẹ wẹ vbọ na khin ije guoguoguo. Ije guoguoguo, ije ni, emwi ọkpa yan inọ kpe ma nẹ rin ni. Iguoguoguo, iguoguoguo, finish. Tete vbe mu, wa vbe rhie aghẹ nẹ, tete vbe mu, ọ vbe wọ vbe ban. Yọn ghi rẹn. Ọmọ ghi rẹn. No dey put Oba picture join am o. Since you must blog am. Nuẹn do rhie ikpu, nuẹn do rhie arrọ, nuẹn do mu ẹbọ. Emwi kẹrẹkẹrẹ na ya miẹn, u ki nọ lọghe uwa vbe ẹvbo ebo, wa rre ẹvbo ebo, a i zẹse, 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 wa ye ma, vbene ẹvbo ebo ma sẹ. Ẹvbo ebo, a wẹ te u ma wẹ ẹbo te u ma, but vbene a wẹ ẹbo ne uwa sẹ, wa ye ma, wẹ emwi ne ọ si ẹ. Egbe na shọra ọlọghọmwa na ne uwa ye obọ viọ. I'm making money. What money? Wa viọ emwi ye egbe na, ẹvbo ebo ha different way you can make new money. Ẹvbo ebo have different way you can make genuine money. If blogging, you are not making correct money, na Oba you wan take make money. E no go better for you. We no need to know you. Where you hide put, ọlọghọmwa no go finish for your body. If you like, you be Benin. If you like, you no be Benin. That is the beginning of calamity upon you. Eh, man, yeah, too much. Every word say respect the king. It's too much. Why you go hide? You say, na the thought of the Oba and here, if a boy have fear, kunle luwe. U gha wan mẹ vbe gie owa wẹ ni u miẹn oghọghọ. Ijọre na better person. When you dey put Oba, na Oba na him dey, na Oba na him dey koko people for all the country where you don follow. Na Oba dey do giveaway. You don see where Oba dey pay money to people wey dey hungry? I live in Netherlands for 20 years. I no see their king come dey do giveaway. Even on Queen's Day, na only hand dem go wave to you. They give no nothing. Nothing. Here, go wave a hand. You are very happy. Okay, mama. Ọghe UK vbe emwa na, wa de vbe 10 euro 99 cent. 99 cent nọ rre ọbue ọbue ọbue. Ọbue king khian. Because aha ko gbe ọba, eya nọ. Aha ko gbe ọba. UK are there for years. I dey see the dede where I dey take care of. They no get food. Na Fuso Bank, their mate, their former church member wey never too old. Na dem dey help them. Because iran nego, iran wo sa iran ke ya khian ọma, iran must to pay us ọkhọn nu khian ọma. Iran rẹn wọn mi awa ghi iran tun wa ta wẹ. Iran pay us. Iran miẹn wọn tọ vbe iyeke ọvia, ọba tota ye evba, ọba ye iyeke ọvia, ọba mẹ ma understand uwa. Emwa dobọdo ogie ẹzọ avbe khama iran bu iran, ẹ sẹ ke ne ọ ba ye. Na me wan advise her to get foundation, mama, person wey dem don curse. That one get head again. You no see am say e be like Obalame. You no know wetin be Obalame. Ọ wa Obalame no we are dey say, I make an Obalẹ yi. Oh, wo pa ya mo bo gbe. Busy for nothing. When they don swear for am, she refuse to do the needful. Wo no kwa be wewe. Wo pa ya mwe bo gbe a. Who does that? Eh? What's that rubbish? Which foundation she wan open, mama? Foundation wey she use dem osa wey ni zo wege, a doctor, kekebe no fian wu, kekebe no re, a Paris, a ku kekebe no re Sweden. Wetin she use dem take do? No be swear she swear for all of them because you kpa wen time. They live in denial. What's that my business? Ijore, how you live your life? Ije gugugu. Ije gugugu. When you live a life you say, it's none of my business. Or when you your the higher. Wa su ni ọba wẹ na, na wa lẹ nu yore ma, una fi kpẹgi ọba, na lẹ nu. Ọdọ gba me mare, imie me avio imu wẹ vbe ni Jesu Kristi, iyan gha ga mwẹ sota. I ma gbije mwẹ, iran vbe gbe mwẹ. Ije vbe ma fian wuji ma o, i vbe fian wuji ọmọ a o. I wanre ije vbe miẹn eje seven, ọ ke kpa ya agbọn na rre. Eje seven ọ miẹn, ke ikpia ke ikhuo ne wọtọwọtọ. Ọ ma fian wẹ irẹn ti vbe fian, wa rhunmwuda ọkpa na mu ẹbọ gbe, irẹn ti tie ẹbọ vbe uwu owa evba, ọ lovbiẹ kẹ. Wa tie ẹbọ vbe uwu owa wẹ evba, u lovbiẹ kẹ. Wa mu obọ ye egbe kẹn, ọ khuẹnniẹn wẹ. Wa lovbiẹ ye bed, ọ khuẹnniẹn wẹ. What's your problem? Ọba na your content. Now this one I be, I'm doing my own thing that they look for me. Who they look for you when they content? Eh, man, no kho egbe, man, no wo we no. No be they make you the depressed. You dey inside, na marry no worry no. No be you know. Oh, one here. Boy, can imagine. When he ya digwe na bad way to here, na ta we ba, you want to feel way to here. I may understand. They go dey look you. Ogi, ogi, they go dey, yeah, they were one one talking. Mudiaje, ogi, digwe gbe. You know, we walking pretty, but na ba mudigwe. Awẹ, awẹ, Awẹ. Ọwẹ, because ighi jere, i ma ghi di guẹdẹ, i ma ghi di guẹdẹ, awẹ, u di guẹdẹ ru ya ivbi emwi ne ọ da wẹ vbe orhiọn. Iwinna rẹ wa mu wẹ. Avbe ne uwẹ rẹ wẹ rọ di guẹ ye ra i do di guẹ. Iwẹ nọ di guẹ, nọ do a humiliate, erha ne u na ria ne u suan. Erha nọ rrie ye ring road, nọ beg. And wa miẹn, wa miẹn, but wẹ bullshit na. Wa gu mẹ gua mu dia je. I'm not making joke here. Wa mobọ miẹn emwa ni wẹ bullshit na vbe social media. Avbe beggar, avbe presenter ni ka mwẹ mwẹ nẹ, gbedan. Ijore nọ wẹ irẹn ka beg vbe ring road. Imagine. U do miẹn opportunity ya lẹ, ẹwẹ ebo. U rhie unu ye guare. A erha, a gha mu ẹre ba na, a gbẹtẹ sun bele, ọ ke sun ugbo. Are you crazy? Vbene ọ sẹ na, u ma da. Unu nu ọ ya na ẹvun na eat. Wẹ ne ọ rre agbọn, wẹ mẹ, do bu wẹ mẹ enjoy emwi ne uwẹ ru lẹ re. A ma wẹ emwa ne ọ ma rẹn emwi ne uwẹ ru lẹ re. Emwa ye, vbe iran tie ẹre. Na people na him be, wetin dem dey call that Igbo man? Eh? Na people na him be Javi and whatever. Na people na him be people wey dey dash dem something. Iran mẹ wu na agbọn vbe emwi ya rẹn ghi iran mwẹ. Wẹ ọkpa ẹre ma target because ẹgbẹdọn kere, ọ si iran na target wẹ du mwẹ. What's that rubbish? Ọba is your content. Unu ya ne ọ ghi ta wẹ te u wọ wẹ hin, except igho, Ọba is a content for you. Ighe is allowed. Amẹ ọkpa rrọọ ne ọ ye rre iran wẹ content iran wan, ọfo ne iran na wan mẹ iran miẹn oghọghọ. Your content is emwa ni kẹkẹ, emwa ni howa, emwa ne uwa mwẹ egbe, emwa ni kẹkẹ, avbe ikpia ne zuọzuọ ni guan wẹ iye. Ọvbokhan mẹ na deba wẹ, wẹ miẹn vbene ikpia ni rhie odọ hu wẹ ya guan ẹre. Ikpia guan ya guan vbe emwa na mu rhia right from time, iran ke do wanre. Wẹ miẹn okpia ọkpa ne ọ wa call wẹ, "Oh, good evening, ma. I'm this, I'm that." Ọ wa outside. No. Emwa ne ọ tie wẹ iye, mẹ na ma rẹ okhuo ni mẹ, te mu igho yi mẹ, family keke wẹ ne mẹ, a na mẹ wẹ ma ghi se evba na, ọ na wẹ yẹn ka biẹ nẹ. Ẹmwẹ ra mẹ ghi de gu ẹko gọ ọmọ mẹ na wẹ mẹ nẹ. Wẹ miẹn wẹ ye gba vbe ikpia nọ rre a? Tama ne okpia ọkpa nọ e call wẹ nọ, e lovers wẹ ọ wa guan gele wa rẹn wẹ egbe ọkhọ na. Ikpia ni call vbe evba, go and listen to them. I gha to ghe ma ya danmwẹ ọmọ nian. I vbe ya danmwẹ ikhuo nọ call. Come on me, na ma rre ne okpia na wẹ, comot from my house, I no comot. Na he go come kill my pikin now. Say why he go come kill my pikin na? Na me control party for your head. Na he go say, "Ọrẹmwa na na me talk. Ọrẹmwa na na me talk." Wẹ miẹn emwa ni kẹre, ikhuo nọ nọ ẹre ne egbe vbe ẹvbo ebo. Wẹ to kpa nian, wa ladian later, ka lo ẹko ua. Wẹ Monica ya ghọ na, ghọ ni, ghọ ni. Ẹro, enena vbe e blogger ni vbe lele wẹ. Ne ọ wẹ I dey support you. Wẹ a wa miẹn iran wẹ wa gberra. Una wẹ te so, eso ẹwa u, unu iran ye na rẹn wẹ ta ka vẹ ye otọ. Una wẹ de dodo, mọmi Iyore, una dey craze. Una no good, una dey jealous am, una dey jealous am. Me is for here. Na mọmi Iyore make my baby papa wey be wan kill me go. Ọ ye ya khian ne rọ wọdọ. Ne ọ mu ize ne ọ fua nuẹn vbe ẹdẹrriọ, ọ lẹ ẹre, e platform vbe emwa ne ọ na do kpọnmwẹ mwẹ ghi wẹ sẹ ghẹ, ma gu nẹ, emwi ya ni tama irẹn, irẹn na ya ho ẹ, ọ lẹ ẹre, de ne ọ rre Dublin, ọ lẹ ẹre gberra otọ na. Rhunmwuda wa rẹn emwi ne ọ miss, ọ wẹ rhunmwuda wẹ ye ma bẹrẹ iye irẹn, because of bad wrong advice. Ugbẹn ne mọ rhie igho gi iye iran. What's your problem? Iran miẹn igho a rhie gu ẹ. Okhuo ọkpa vbe do aso, ọghe ọ rhie iyẹn igho, ọ ni wa vbe rẹ na na. A ghe ni do aso. Ne uwẹ ọba na to gbe uwa ya fẹfẹ, wa gu ẹdẹ ẹmwẹ ni dọ gbe, please, I'm so sorry. Ne uwẹ ni ka ro ya fẹfẹfẹ ni ghi rre ota agbọn na, ne ọ zẹ gha ga, ne ọ na to gbe uwa ne ọ ta wẹ, Iyore mind her business. Ne uwẹ ya wa ni na sukpẹ lọtọ ọba, ẹdẹ uwẹ ni ọ to gbe, ọ gbe iran gbe o. Iyore dey mind her business. Na una know say e no dey mind her business. Make e mind another business wey no be e business. Me, I dey call am out. Mo run wan for 1 year long. Ọ wẹ na ọghe te Iyore wọ ọghẹ. Ọ zuọ mẹ mẹ a. U gba ye wo wan. Are you mad? Ma miẹn ne gbuẹ oye ne gbuẹ ye ma vbe egbe. U de te u winna vbe ẹvbo ebo. U mind your business. Ẹghẹ ne uwẹ gbe vbe ẹghẹ ọdeva, ne ọ ma fiẹn o, ne ọ wẹ irẹn fiẹn o. Ẹghẹ ne uwẹ ya mu ẹbọ, wẹ ẹbọ ma wu nẹ, ne u do mu ẹfe ghe guọ nian. Mọmi, ya rhie ladian na wẹ guo, guo, guo. U fiẹn o. Wẹ i fiẹn nene osẹ na, ovbi igbo u lose, ebo u lose. And Egogo te, ehem. Now I remember again. For many, many things wey this girl do for injustice, Egogo come come abroad. Oviere dey also do im own topic. Egogo come dey use everything wey e see for abroad take dey do topic one by one. Egogo come do one topic. Abroad house, no be small o. Iran ni bo wa ẹvbo ebo, iran ni wa no na. Egogo come do that thing. If you see as that boy take talk am, you go know say na content he just dey do, dey go. He no bring anybody down. Ijore san ladian nẹ. Banẹ Monica gha nọ o. Uwẹ wẹ imẹ ma rẹn. E video ne uwẹ ya send message gie Esther. Imian ya gualọ mu ladian, ya do kpẹ ma vbe agbọn. Iran ni zuọ, iran make na rẹn ghi ma zuọ. Ẹghẹ ẹmwẹ sẹ dọe. E video ne uwẹ gu wẹ ya advice Esther, wẹ ọ mu president nẹ nian, ne imẹ ya mu video rre ni rre ne imẹ do kpẹ na gbọn danmwehọ, ọmwa ne u gha guguan. Dọmwa ne u gha guguan, Iyore ne ọ vbe ho. Iyore ne ọ mu egbe ẹre ru. Iyore ne ọ rre uwu ebiebi, ọ rre uwu ebiebi, ọ wẹ te irẹn lẹ ẹre gha dẹghe irẹn, wẹ mẹ gha dẹghe vbe ebiebi. U gha gua ọ la ebiebi, u rhan ẹn wa. After some time, u gha dẹghe vbe ebiebi. Ma na ni mwẹ ẹwaẹn na, erha ima ya wẹ. U gha khian la ebiebi. U bu iran ni rre ebiebi, rrie ebiebi. Ẹran ro wa gua ro. Wẹ i la evba, u mudia kherhe. U kia ro wa, wa dẹghe iran vbe uwu ebiebi. Are you crazy? Ọ mwẹ eho ne ọ ma ma. E video ne u ru ne Esther, dọmwa ne u gha guguan. Ya gualọ video ni rre, mẹ ke nian na miẹn, cause emwa, e blogger mwẹ rhọkpa ma muẹn. Avbe iran ni ke ọ muẹn, ya take my time, ya mwẹ time, ya gualọ. Dọmwa vbe rrọọ ne ọ hẹn ke ne video ni ye la, ọ gba send ẹre gu mwẹ, ne I do kpẹ ma uwa. Cause ne ọ ma gbe ibata rẹn ke ne ọ na balọ ọmwa vbe owẹ. Ne I kpẹ ma uwa vbe ẹghẹ na na ghi ye na na, imẹ nọ uwa dọmwa nọ kha. U gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ, u send message mẹ, u rhie ubi ye ọmwa, ọ ta uwa. Did I talk to you? I not talk to you because wẹ ọkpa gua guan. Wẹ ọkpa gua guan. Uwa te fi ighe ẹbọ ne uwa ya mu iye khin ẹghẹ iguwa guwa fi ighe winna ni vbe abọ la wa egbe. Ọ ye rre nene ọkpa gbe nọ tuwa. Vbene Osanobua wẹ ne ọ wa ye ẹre nọ, na miẹn ke na gba ẹre. Rhunmwuda ọmọ wẹ ni wa wo ghe ni, emẹ ne business ni wa fi ighe ọmwa ni nọ. Wa vẹ si Iyore. Wa vẹ si Esther ne ọ si uwẹ. Ne uwẹ tie ẹbọ na nẹ, ne uwẹ wẹ na gha kpe music, ne uwẹ wẹ wa viẹ dandandan. Wẹ mwẹ tin a. Wẹ mwẹ tin ye gogogo. Ye gogogo, wẹ mwẹ tin. Detu wẹ mwẹ tin. Ai, wẹ finish vbe gogogo. Ebo egbe, ebo egbe wẹ kpisan nọ finish wẹ ọ ke do wu. A vbiẹ emwa rhunmwuda emwi igho ọmọ ebo, ebo egbe 3 years, ọ fian wu ya wu yan, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Wẹ na wo wẹ ọmọ ebo ban mwẹ igho, ebo na make sure ghe te irẹn finish wẹ dagbọn, ọ ke wu, uwẹ tọ zuọ. Ovbi igbo rhie ye egbe wẹ, ebo a wu, u rhie ovbi igbo, ovbi igbo na ya wẹ khian wa do ghe. Ovbi igbo na ya wẹ khian she, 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 she. I la, a khian ne u ya rhie kpa wẹ, ya lalọe. Ya lale kpa wẹ, cause uwẹ miẹn okpia Ẹdo rhọkpa ne ọ ma, koko biri ne ọ ma. Emwa ya ne uwa gha miẹn okpia Ẹdo na miẹn wa wẹ, abiọna. Gba ke mu ọna rre, irẹn wa opo opo vbe na ghẹ, awẹ, vbe a sẹ tie na ni na ya wẹ boy. Awẹ, na tu egui dede si, the other egui, vbe a tie ẹre. Ẹvbo uwa. Ẹvbo uwa tie ọni. Ẹn. Ẹhẹn. Ikpia ne ọ gha bu uwa rre, iran wa ro vbene a gha wẹ vbe uwọ. Wẹ ma ya wẹ vbe uwọ, erha ma wẹ bọ. Ma wa wẹ bọ kakabọ, kakabọ. A miẹn emwi ne erha vbe te gbe ne bọ. A ni ma kpa rọ gbe ne bọ ne gbe. Ọ mwẹ go. Ẹvbo uwa. Ya gha ikpia ni bu uwẹ rre. A wẹ gui, wẹ a gha wẹ gui, ọ smart, ọ fresh, ọ ye koi. Wẹ a gha wẹ, a wẹ uwọ, I wa rhie ẹyẹn ni ladian vbe rhian na. Uwọ, a wọ ẹ, ivẹ ru ẹ. Ikpia ya ni bu uwẹ rre ni do a wẹ, Iyore ma ma rre wẹ ghe salẹbẹ nọ. Iran jere na ghẹ a wẹ uwọ. Wẹ wẹ na shọra ni khin, ivbi Ẹdo wẹ a ya ku. Want to play with us? Want to play with us? Ye gogogo. Na la wẹ ebo ne ọ i wu, ebo na do fe. Ọ na make sure wẹ egbe na rran ẹn. Ọ na make sure wẹ irẹn finish wẹ, na do a nọ wẹ ọta, u kere igho ni. Ovbi igbo ne ọ rrọọ na vbe make sure ghi irẹn gu wẹ rrọọ, irẹn make sure ghi irẹn gu wẹ wẹ emwi awọ. A ya mu ọkpa ye otọ, a na mu ọkpa lele egbe, obọ wẹ ọ na sunu, a ma i si iwan ne uwẹ. Iwan ni ne uwa ya tiẹn ima ni khuo ni rre owa ọdọ, la ọ ye ikhọ ẹre. Je gogogo giẹgiẹ wẹ. Because vbene imẹ je 24 years vbe obọ okpia kpa vbe ẹvbo ebo, u ma na si iwan ni ima, egbe agbọn ọkhọ wẹ. U need ne u si iwan ni ima, kpe obọ ne emwa ni winna. Ọni uwẹ khian gha ye, uwẹ a gha kpe obọ ne emwa ni winna. Wa ghi ma fian obọ ne egbe. Akpa, obọ ne akpa wẹ, wẹ wa rre egbe owa ọdọ vbe rhian. Tie ọkpa ba ni ima, ọ ma rre easy. Vbene ma ya ya rhie ẹvbo na, ma na ye miẹn ọdọ, ma na miẹn ọmọ. Wẹ hẹ, ọ ma easy. You fit? Easy o. If e easy, oya now. Check and balance am for us now. Check am. Check am. E no matter who is my son dad, who is my son dad, e no concern you. Go make Iyore go bring any pikin. We no even need father. Jesus, no be all pikin get father. So far make you get pikin. Vbe a tie ẹre, ẹ pa kobe. Awẹ, sister, Wa na miẹn ọmọ ne u mu rre? Ne u mu rre, ebo ọmọ, ọghẹ vbe ya te gha gbọ ye te as far as iye ọmọ mu mu. A no era. A vbe single mother ma ye miẹn ọmwa ne iran biẹ na. Iyore wẹ wa mu rre. Mẹ nọ wẹ. Devbi na ye ra ya wi, unu emọ mwẹ ra gbọn vbe otu ẹvbo ebo na, ibo zẹghẹ ma na nọ, ibo zẹghẹ, ne I ke iran mu ẹbọ gbe emwa ne iran biẹ na, but ivbi iran nọ. Iye Osagbokun, iye iran nọ, iye Osagbokan, iye iran nọ, iye Buwa, iye iran nọ, iye Beauty, iye iran nọ, iye Vieva, iye iran nọ, iye Nora, iye nọ, iye Monica, iye nọ. Edo, ini iye Edo. Edo, iye nọ, iye Jarvis, iye nọ. Iye wi, iye nọ. Iye nọ. Iye guoguoguo. Ne uwa ya rrie agbọn na, wa i miẹn ọmwa na tie guoguoguo. Wa i miẹn emwi na tie guoguoguo. Guoguoguo. Ẹkhuẹn ni. Guoguoguo, guoguoguo, guoguo. Ẹkhuẹn ni. Are you crazy? Iyore member wey dey talk for here. Pikin no get papa, no problem o. So far make woman get im own. That is the only thing. Go and tell your Iyore make e bring im own. We no go ask for papa. Ija, person wey come this abroad, you even see pikin born, we dey happy. The suffer too much. E good make everybody get im own. No be say you come stay, stay, stay until you use guoguoguo take do ọmọ okpia vbe ọmọ okhuo. Guoguoguo, guoguoguo, shogoshogo, guaguagua. Ne uwẹ ya rrie agbọn vbe na, e kevbe mu itan ne ọmọ sẹ, wẹ miẹn guoguoguo. Mẹmẹ. If you know say you no watch Iyore video wey Iyore do two days ago, abeg no comment here. E go better. Nebọghẹ gboe, no just comment though. Ha, Salobua. We are not even doing video wey e do two days ago, my love. We are doing video of Oba now. That is the thing I told Iyore don't do. I no dey control you, but don't do anybody wey sit down im own take do your stupid, useless, take koko your guoguoguo. De tu u ya koko Makenya, mẹ wẹ tu u ya koko ọmọ. De tu u ya koko Buwa, mẹ wẹ tu u ya koko. U ya koko Blessing, mẹ wẹ no problem. U ya koko Provider, or u ya koko Protector, or a Miracle, or a Testimony child, no problem. Wẹ i wa mu ẹdadọghẹ ya guan ne uwa kpa rrie ke uwa ya de guoguoguo. Eguoguoguo ẹ tue good morning. Eguoguoguo ẹ vbe sa nọ, nọ ru ni ma. Wẹ i mu obi ma rre, u ya dẹlẹ eguoguoguo. Mo ekuni, mo ekuni, mo ekuni, mo ekuni, eguoguoguo ya ye guo, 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 ẹkpẹti wa vun. Wetin be your problem?